गोपाल दा, ओ गोपाल दा। कई है? अरे काम तू यार। हाँ? कई, कई है? अरे थोड़ो एक बरसी रो भारो काट लूँ कई यार, ढांढा वाते। नी, नी, ते एक काम करजो। हांजे घर आई जाजो, हाथ पग धोई ने। मां लाड़ी ने कई ने खीर पूड़ी बणवाई लांगा, तो रोटी खाई ने पासा चल जाजो, पर बरसी अरसी लाड़ नी। आई हमज ने? वाह, वाह, नी काटूँ यार थाणी बरसी। हाँ, बरसी नाम पे अगर आया वो, तो या वाट पड़ी, पासा निकल लो। आई समझ में? ठीक है, ठीक है, नी काटा हाँ, बरसी। ये डसला लाड़ राख्या ही नी आपणा, भाईबंद ने नी अड़वा दूं बरसी तो। मैंने दुख मुसीबत ती मोटी करी ना, कई यूं बरसी दूं कई। ना मां डंडर कई आई मुंडा कर दूं कई। बरसी दो। और थाने तो मजा है यार। मजा काय रा मजा? हाँ? एक नंबर जिंदगी में, मतलब, एकदम सेटल आदमी हो गयो यार तू तो। तो ठीक है, पर वेर पेला मेहनत करी, वा नी देखी कई? वेर पेला अतरो स्ट्रगल करियो, अतरी मेहनत करी, अतरो संघर्ष करियो। जद जाय ना, या खाटला फूटता तो कोन? बिल्कुल ऐशो आराम री जिंदगी जी रियो, आई समझ ने? असो कई संघर्ष करियो ते? अरे, तू मारो संघर्ष हुण लेगा के, तो तेरा कान टूटी ने हाथ में आई जागा, आई समझ ने? हाँ। असो कई संघर्ष? बताड़ दे का। हाँ? अरे, थने मालूम है, मारी नवा नवी शादी वी थी। हाँ। तो मार घर रा ए 4 दनस भेरू राख्यो, तो मने अलग ताड़ी दो। हाँ, वे तो सबने ज काढ़े बारते। हाँ, तो मने खाली 4 दन में बाहर तो फेंकी दीदा। मेरी जीजी रे तो, तो ठीक, पण डायजा जो ठामड़ा आया था के? हाँ। वी भी नी दीदा, के वेसी ने पया दांगा कर्जा वाला। अरे भाई। मतलब, मार दोई मनका अतरी मुसीबत देखी, के जोमेटो बोले कोनी, जोमेटो? हाँ। वेर ती रोटा मंगड़े मंगड़े ने खाई ने पेट भरियो है। पर का रे, अणी में तो, तो लोगई कनावड़ी, वेरे रोटा करवा में जोर आवे। अरे जोर नी, वणी में भी परेशानी है के? हाँ? वणी में कई परेशानी? अरे आटा री समस्या यार। अच्छा, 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 घर में आटो न थो कई? अरे आटो थो। तो? आटो भरवा ने डब्बो न थो। नी, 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 सही बात है। अणी में था लोगई री गलती भी नी है, ना था लोगई कनावड़ी भी नी है। अणी में तू गंडमरो है। नी, नी, कई, कई, कई कई रिया थे? नी, मु कई नी कई रो, मु यूं कई रो के मारी लोगई वेती नी, तो नाचती पड़ती। अरे, नासे तो मारी लोगई भी है। हाँ? देहाड़ी कश्मीरी नासे, कश्मीरी। आई गी बात समझ में? मार का एकदम खोपड़ो खराब वियो। हाँ। तो मैं, यो, यो कई है? अरे, न्यूर जगह न्यू है यो। आज ही खतरनाक में लकड़ी दीदी क्या? हाँ। वो दन है के आज रो दन है। हाँ। वेर बाद री वा हवेरे 4 बजे उठी ने। हाँ। तो हाथ री घट्टी ना आवे। हाँ। वण पे आटो पीसे। जेर बाद रोटा करे। आई वात समझ ने? पण का रे, तू तो कई रो तो मैं घणो संघर्ष करियो ने घणी मेहनत करी ने, तो 4 बजे उठी ने था लोगई रोटा करे, अणी में थारो कई संघर्ष? अरे मारा आदमी, मारी बात हुण। 4 बजे उठी ने घट्टी पे आटो पीसी ने रोटा तो वा कर दे। हाँ। फेर बाद भी बर्तन ठामड़ा लिख रे। हाँ। वी। और हांजे हवेरे घर में झाड़ू। हाँ। और मारा सिंतरा। हाँ। वेर सिंतरा, वेर घाघरो, वेर पोलको, ये कई दाड़की थोड़ी आवे धोवा ने, ये तो मने धोणा पड़ रहा के। बात सही है, सही है, घणो संघर्ष करियो। अब और यार, कई संघर्ष करे एक आदमी? बाहर तेरो मेंटेन करनो, घर में मेंटेन कर सालनो हो रो। हाँ, सही बात है, घणो संघर्ष करियो इन्हें यार। क्या संघर्ष? आप पर तो यूं थोड़ी हो गयो कई इतना सक्षम आदमी हूँ। हाँ। घणा घाघरा ने पोलका धोणा पड़िया है। वाकई में यार, घणी संघर्ष करियो थे तो। वा, अब मु सालू यार, है नी? अरे, हाल तो और हुण। सर वाला में, मतलब, भी पेला, घणा टाइम पहले री बात है। हाँ। वी रेक्टा वाली चड्डी आती थी, 15 रुपया में एक। हाँ, हाँ, आती थी पेला। तो वणी मारी स्थिति खराब थी, वणी जमाना में मा कने एक चड्डी थी। हाँ। यार, मैं कमो कम तू मान ले कि हो काणा वेगा। वो गऊँ सानवा रो, डाल सानवा, सानणो नी आवे? हाँ। वीने देख ले, के अब मैं चड्डी ने देख ले, वो काणा क्लियर, उस काणा क्लियर। अरे भाई, भाई रे। वन टाइम पे एक चड्डी थी। और आज सिचुएशन या है था भाई री। था भाई कना माचो बोली ने तो चड्डी ब्रांड आवे। हाँ, हाँ, आवे। है क्या? वी माचो ब्रांड री दो चड्डियां था भाई पे। दो चड्डियां था कने माचो री? दो चड्डियां अपना कने, दो। थारी देख ले, भाई। देख ले, देख ले, आ लो। थारी बार माचो री दो चड्डियां था कने। हाँ। दो चड्डियां? दो चड्डियां ने सबसे खतरनाक बात कई है मालूम तने? कई? हाँ। एक चड्डी तो है क्या? हाँ। और तो फ्रेश बंद है, वणी में कट बूर काणो भी नी है एक भी। ने एक और? एक चड्डी में है काणो अतरो मोटो। अरे तो वो भी कोई मामूली काणो थोड़ी है कई। तो? वो भी खतरनाक, मतलब यूनिक, वा कई केवे वीने, कई बोले यार ने। टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी। अच्छा। यूनिक पैटर्न है। वेर थी कई फायदो मालूम आपणे? कई, कई? हाँ, कई? आपणे जावा गोयराड़ी। हाँ। मतलब लेटरिन करवा जावा। हाँ, हाँ। तो चड्डी उतारवा की जरूरत नहीं, डायरेक्ट मामलो हेटे पड़ी जा। हाँ, वो टेक्नोलॉजी मतलब एक नई टेक्नोलॉजी है ना, खतरनाक स्कीम है यार ये तो। नया पैटर्न में माचो चड्डी का। आई बात हम हाई दन करी मिली बात आपाय। हाँ, ये बात हो तो घणो कामयाब बन गयो यार तू तो। अरे बेबी, कई मामूली जंजीरो था भाई ने। वा, मु सालू है नी फेर। अरे हाल तो और हुण यार, तू क्यां जावे यार? हाँ, हुणा और कई। वी रूपा और दिव्या दो, हुण्यो के नी हुण्यो? हाँ, हुणी नी, दोई बेना है वी तो। अरे यार, रूपा और दिव्या बनियान ब्रांड है। हाँ, अच्छा, अच्छा, हाँ, वी ब्रांड भी है, हाँ, बनियान भी है। हुण्यो के? हाँ, हाँ, है। वी आपा कने। अच्छा, दो बनियान था कने? दो, दो-दो बनियान आपा कने। अच्छा, चार बनियान था कने? हाँ, चार बनियान है। हाँ, अरे वाह। और जेने में एक तो है के? हाँ। गोदरेज में भरी मेल्यो अपना बिल्कुल कोथली में पैक करी ने, फ्रेश बंद पड़ी थकी। अच्छा, ने तीन ही और? तीन में ती एक फाटी गयो क्या तो वो लोगई अपने साफी कर देवे। अच्छा। ना दो पेरा व्यवहारिक, एक मैं पेरी मेली ऊपर ने चालू काम बनना पड़े। ओ यार, कई मामूली बात है कई यार, चार बनियान है तुम्हारे। यार, मामूली नहीं है, बहुत बड़ी बात है। हाँ यार। बहुत मेहनत के बाद ये सब चीजा मले यार, बहुत स्ट्रगल। वा, तो मु चालू यार, है नी? अरे हाल, वो तो सही है, हाल ते मारी स्ट्रगल कहानी हुणी क्यां है? आपणी जो स्टोरी है, सक्सेस स्टोरी, वा बहुत ही मोटिवेशन है और मतलब पूछे मत तू। हमारे लिए मैं अतरो स्ट्रगल करियो, अतरो यो करियो के पूछे मत तू। मतलब बहुत मुसीबत है। ओए, ओए। एक्सक्यूज मी।